Uko kühi küsi kübabi group champion, Phek area mu puko nyemechü ngo. Mu iti best discipline team. Best discipline team. Secheku area kuturusa ngo kata sütile. Hello? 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 Uko küvi shiri kümüse vale, bearing küsüvo. Ne müza shiri, ne registration zo, uko münüzüre le shiri. Ne müza shiri, ne bearing sü küsü, münüzüre zü küsü chosala züyo. Pu chüchü area künü tülü, küve thai künü tüye nüsü tavo künü va. Pu künü tüye nüsü tavo chüpa künü za. Pu chüchü area küve thai künü tüye nüsü tavo. Pu chüchü sami. Künü tüye va mi chüchü chü yoli. Küve thai künü tüye va sü tüye. Vemele Thingo, pu pu za Thingo, pu Thingo sumi rüna la kümüre mi pü, pu titse me chita, pu kümüsi ki chita pü, pu kükre fi tsurumo i china. Pu tata mene za Dawhuo, pu pu za ni za Dawhuo, pu tiri zu rüna la kümüre mi pü, pu titse me chita, pu kümüsi ki chita mo pu mo, pu kükre fi pu mo i chiri. Second, Particular referee sa si ka kasa, Japan tu kasa kasa, mana sa ya pa mata. Ni hichi ni u Chakhesang ni. Second sürü. Second group. Mu under 16 lü küvetho Dangütsü. Ne rütü tino sü rüsütü tino lü kulübe. Mu ko ni pu kümami thüma. Pono sü sü thon de yino sü sü opili ko. Uko photo session barado management officials ko. Uko CWA officials ko. Sü sü photo session barado. Kürütho le, congratulations, püsüno. 29 Wrestling Championships, Chakhesang Wrestling Association champion thikiyo, Mr. Venuzo Dawhuo, rümrak sü thiyo, süsai runners up thikiyo, Mr. Vemele Thingo. Ri, CWA. Wrestling Association new team, süsü püsa kümüsüsüdo. President, Mr. Vezohe Roho, Secheku Wrestling Association. Vice President, Chisazo Dawhuo, Chokri Area Wrestling Association. Pastor Chukwuma Village Baptist Church. Taki uko dabache puje chokolo phagna, uko mangana le uko. Pi tesa mutsa sutro, mampini, baba sami mutsa.